Lek elal ta vo'oxuk, ermanotak. Yan vuelta li' xa oyotike ta chantik sk'op smantal kajvaltik. Li mensaje li k'ak'al tana li'e chijk'opoj ta sello. Ti buy slike ti sello chijk'opojotik oe. Ti buy och yich' jak'el oe, yo' ta jchantik o li'e. Ja' li li' ta sba svun ti Moisese. Ja' jun kapítulo 4. Lik ta 13. K'alal ti Kaín la smil ti yitz'ine. Yitz'inale ja' Abel, pero laj ta milel. Milvan ti bankilal kerem Kaíne. Va' une, teke un, Kaín, x'ute ta 12. Cha'abteje mu'yuk xa me chak' sat li k'usi chats'une. Y ma'uk no'ox un, jkotkovil cha'ech' ta sba ti banomil une. Por eso, muk' k'usi chopol chich' pasele oy stojobil. K'alal ya'ibe smelol ti Kaíne jech chak' taj une. K'usi laj yal ta 13? Kaín me ik'opoj un, laj yalbe ti kajvaltikne. Teke, toj ech' no'ox muk' ma ti k'usi laj jpase. Ti va' to li milvane, toj ech' no'ox muk' ti mulil laj jpase. Ya'i sba ti muk'ta mulil laj spase. Teke li'ne, Kajval, chajipun batel ta banomil un, no sé. Bat yich' svokol, pues. Mu'yuk xa oyun ta atojol un. Komo ke xka'itik te la oy ya'luk ta stojol Dios ta vinajel to'ox. Mo'oj, chanojtik xa mantale. Teke, chajipun lok'el ta atojol un. Bu chibat avaloj un, Kajval? Mi chba jnak' jba ti tajne? Y ma'uk no'ox un, laval xa ti jkotkovil chi'ech' ta sba ti banomil une. Y ma'uk no'ox, ta yoxibal xa yal ti Kain une. Ti buch'u snupun ta be, ti buch'u staun ta ilel, ti ok'ome ti cha'aje, milel chka'i ma li' une. Milel la cha'i ti Kaine, jech lok' ta ye. Pero Dios laj yal, kajvaltik laj yal ta verso 15: Vu'une chkal ava'i, ti buch'u smil ti Kaine. Vukumbel ta stojobil ta xich' ti jmilvanej ek'e. Jech o xal mu me xapikik ti Kaine, mu me stak' pikel ti Kaine. Chkak'be señail ta stojol ke mu stak' pikel. Ja' te chlok' o ti k'usi ta jchantik ti k'ak'al tana li'e. Ja' te chlok' ti k'usi ta xka'itik ti k'ak'al tana li'e. Mi noch'ol ti señail ta, buy noch'ol ti señail une, ali'e li vinike mu stak' pikel. Porke oy señail, mi ka xi'un. Mi ava'ibe sjam, mi ava'ibe smelole? Bel ta alele. Es ke ma'uk kabteltik vo'otik ta jpaktik sutel k'usi tspas chopol li vinike, li antse. Ma'uk vo'otik yakal xiotik ta jtojbetik sutel. Mi jam anopbene? Te chchapan venta xchi'uk Dios, te chchapan venta xchi'uk kajvaltik. Ma'uk vo'otik ta jpakbe jbatik. Ja' vules o ta ajol. Mu xapak ak'oplal atuk. Ak'bun komel ta kok ta jk'ob, vu'un jna'oj k'usi ta xkut, xchi Dios. Ep ta velta kalojtik, chanojtik. Tonces ali li' xtok une, k'usi laj yal ti Diosne? Yich' la ak'bel señail ti Kaine. Mu stak' pikel. Ti buch'u smil ti Kaine. Entonces oy señail para ke yu'un mu stak' milel. Mi jam nopbentike? Ma'uk kabteltik laj xa kaltik ta jlajestik ti buch'u snuptanoj palta. Ma'uk kabteltik. Le'e sna'oj stuk Dios. Entonces ta jam ma ba batel, nopbentik mi ka'ibetikuk sjam smelole. Ezequiel 20:20. Dios k'opoj tey ta stojol ti j'almantal Ezequiele. K'elavil k'usi chalbotik 20:20 yu'un Ezequiel. Hasta xa na'ban ta ajol. Na'ban ta ajoltik k'usi chalbotik 20:20 yu'un ti Ezequiele. Pero Dios ik'opoj tey, k'elavil k'usi chalbotik ta capítulo 20 verso 20. Dios stuk k'opoj tey. Xi chale: Ich'ik me ta muk' ti kuxob o'ntonal ku'une. Yu'un la Dios, ma'uk me yu'un vinik. Yu'un la Dios, ich'ik me ta muk' ti kuxob o'ntonal ku'une. Porke ja' me señail ti vu'un xchi'uk ti vo'ote. Para ke xana'ik ti vu'un Diosun avu'unike. Kuxob o'ntonal chixk'opoj o mi. Vakib k'ak'al avu'un vo'ot, ta yukubale yu'un Totik. Vakib k'ak'al ku'untik, jun k'ak'al yu'un Dios. Skotol ti vukub k'ak'al ta semanae mu xko'laj. Vakib k'ak'ale ko'ol ne. Pero li yukubal ne mu xko'laj ne. Ja' yu'un Dios. Y mi chava' kuenta une, li' chalbotik une, ja' laj jun señal. Por eso mi ka'itik une, Bibliae toj ep bu ta jtatik. Xu' chijk'opojotik ta sello. Xu' chijk'opojotik ta señal. Xu' chijk'opojotik ta marka. Xu' chijk'opojotik ta identificación. Identidad. Ko'ol ma' li a'yej lo'il taje. Ko'ol ma' li k'op taje. Entonces ep bu chata ta Biblia, chk'opoj ta marka, chk'opoj ta sello, chk'opoj ta señal, chk'opoj ta identidad. Entonces ya ke ep bu ta jta le' une, li li' une kuxob o'ntonal chijk'opoj o. Por eso sk'elobil mi xch'unej mantal, mi tskuxlejin batel, mi tspas batel ta stojol ti Diose. Mi mu'yuk une, pues vo'ot venta ot un. Porke ja' me señal cha'ne. Ja' me sk'elobil ti buch'u li vinike li antse. Pero abteuk ti jnopbentik une. Mu me bu noch'ol un, mu me xaval ma' ti solel ta jk'el kik buy noch'ol. Es ke mu xvinaj. Pero li Diose yiloj, k'u cha'al chalbotik xchibal svun Pablo yaloj me batel a Timoteo. Pero mi chava' kuenta une, Diose mu me xaval ma' ti mu sta ta ilele. Yojtikinoj skotol viniketik antsetik. Diose staoj ta k'elel. Vo'otike mu jtatik ta k'elel. Vo'otike mu xkiltik. Ko'olotik no'ox ma xak'ele, buch'uk no'ox vinikal, buch'uk antsile. Ko'olotik. Pero mu xaval ke ko'olotik. Sino ke li Diose yiloj xa. Li Diose sna'oj xa buch'utak, buch'u ti yalab snich'nabe, buch'u ti ma'uke. Según ti buch'u tspas batel, buch'u mu'yuk chabtelan batele. 2:19. Xchibal svun Pablo a Timoteo. Xi chale: Pe ti k'usi yaloj ti Diose yu'un vech k'ot ta pasel. Stuke te me oy ta yok ta sk'ob. Te me oy ta yok ta sk'ob y yiloj me buch'u ti oy selloale. Xojtikin me Jtotik Dios ti buch'u yalab snich'nabe. Xojtikin me Kajvaltik ti buch'u xch'amaltake. Jech o xal un. Xi chalbotik li' une. Jech o xal un: K'elo me aba ek un. Ch'ako me aba lok'el ta k'usi chopolajel ne. Mu me xavabtelan un ti k'usi chopole. Yu'un me yu'un nob cha ti Jtotike. Chatabe xa ta albel sbi. Chavich'be xa ta muk' sbi ti Kajvaltik une. K'elo me aba ta choplejale. Pues o sk'an ta jk'elbatik. Porke mi mu'yuk ta jk'elbatik une, sbi no'ox entonces ti ch'unolajele. Sbi no'ox entonces ti hermanoale. Por eso sk'an jk'elbatik. Li'e xakiltik vo'otike, mu xkilbatik buch'u selloal, buch'u ch'abal. Li'e mi ka'itike ta jk'eltik avil ta jlikel. Oy sello sventa lek. Oy sello sventa chopol. Oy marca. Oy señal. Oy identidad sventa lek y k'usi chopol. Oy, pero vo'otike mu jtatik ta k'elel ni ta xchibal. Vo'otike a lo mejor xijch'ay satij, xijch'ay eaj. Diose mu sna' xch'ay satij. Mu sna' xch'ay eaj. Ti buch'u chile yu'un ja' yu'un, buch'u ma'uk yu'un chile yu'un ma'uk yu'un. Y así. K'opojkutik ava'ik bel cha'beluk ta 144,000. Apocalipsis 7. 144,000. Li' me jnaklejetik me ech'ik ta sba banomil un. Mu me xavalik oy to buy yan banomilal ke mu'yuk buch'u la sta ta ilel, mo'oj. 144,000e. K'elavil Apocalipsis 7:3. Xi laj yalne: Mu me xavilbajinik, mu k'usi xapasbik ti banomile. Mu me k'usi xapasbik ti nabe. Mu me k'usi xapasbik ti te'etike. Babe ta jpastik sellar. Chkak'betik señail ta stibaik ti buch'u chich' ta muk' ti Kajvaltike. Li'e chame'un mu me xaval: Ape' li'e sk'an to xk'ot ta pasel, mu xachi. Mo'oj, li'e mu'yuk k'otem ta pasel. Li'e sk'an to xk'ot ta pasel. Li'e mu xaval que yo diga que sk'an to xk'ot ta pasel. Li'e k'ot xa ta pasel que yo diga. K'ot xa ta pasel. 144,000. Ja' no k'al ayal mantal Kajvaltik Jesucristo k'ot ta pasel ma li'e. Ali 144,000 primicias sellados. Li'e Jesucristo stuk ayal mantal. Jchanojtik xa ep ta velta ma li'e, buch'utik ti 144,000e. Pero k'elavil, k'elavilun, ta ba banomil me oyun. Ta 4ne: Vu'une laj ka'i ma ti buch'u yich'ik spasbel sellarne. 144,000 ma ti yich'ik selloe. Ta skotol 12,000 jujun tribu yu'un Israel. ¿K'usi ora k'ot ta pasel? A partir de la cruz en adelante. Y ora te xak'el batel 6, 7, 8, 9, 10 batel. Te chata ta k'elel buch'utik, te k'unk'un to xak'el ok'om cha'ej un, porke mu xach'ay avo'nton ti orita line. Chavak' venta buch'utik ti 144,000e. Buy nakij ta Israel. Yich' pasbel sellar. Ahora lek ono'ox jak'tik: ¿mi laj yil sbaik ti entre israeletik xana'one? Mu'yuk buch'u laj yil. ¿Mi o laj yil ti yan gentilne? Ta ono'ox xanavik, ta ono'ox xlok'ik, ta ono'ox xbeinik. ¿Mi o buch'u laj yil ti yan gente gentilne, ma'uk israelne? ¿Mi laj ono'ox sta ta il junuk? Toj ep chka'ne, 144,000. Stak'obile ch'abal buch'u laj yil, ma' li vinike, ma' li antse. Ch'abal buch'u laj yil. Porke ma'uk me bats'i yu'un solel noch'ol xa selloil chava'ne. Ma'uk me yu'un xa solel te noch'ol ta stiba, ta sk'ob ome, buy, mu'yuk. Ja' jamol jnopbentik tajone. Ti 144,000e mu'yuk noch'ol ma' ta jtatik ta k'elel vo'otike. 9:4, 9:4 yu'un Apocalipsis. También jech chan laj yal mantal ti Diose: mu to k'usi xich' pasbel ti momoletik ta banomile, xchi'uk skotol ti k'usitik x'ayan li' ta banomile. Ni jpetsuk te', ni jpetsuk momol mu k'usi xich' pasbel. Pero li'e xlok' otro mensaje, k'usi ti te'e, k'usi ti momole. Jchanojtik también. Mu to k'usi xich' pasbel, ja' babe chich' pasbel sellar ta stibaik ti buch'utik, entonces, chich' ta muk' ti Kajvaltike. K'ot xa ta pasel. Porke li'e laj xa kaltik y jchanojtik xa ep ta velta 144,000 sellados. Batik ta 14, Apocalipsis 14. Ahora ti Apocalipsis 14 one. ¿Mi oy sk'elobil? ¿Mi oy k'usi xna'baj ti mi oy buch'u tsk'an pasbel sellare? Oy sk'elobil. 14:4. Ti mi buch'u tsk'an pasbel sellar yu'un ti Diose. Li' li señailne. Mi chak'an chavich' pasbel sellare. Chak k'u cha'al yich'ik pasbel sellar ti 144,000 israeletike. Ja' me tana ti buch'u mu'yuk la sbon sba o la yilbajin sba ta antsetike. Xu' van xvul ta anopben o x'ayan ta anopben: ¿Pi yu'un ch'abal yajnilik ma tajne? Mo'oj, li' ma'uk bats'i ants ta xk'opoj. Ali li'one, mi lik k'opoj ta antsetike, quiere decir iglesias. Mu jpastik ecumenismo. Sk'an virgen chij'ech', virgen chijk'ot hasta ta yok ta sk'ob jtojvanej manvanej ku'untik. Buyuk batikuk, mu'yuk la sokes sbaik, yu'un ja' t'ujbilik yu'un ti Jtotik Diose ixchi'uk ti yuni ch'amale, yuni kereme, ti yuni nich'one. Entonces, k'u yelan ti mu'yuk ta jpastik contaminarne. Li' chk'opoj ta doctrina, mi cha' cuenta. Mi chak'ane chavich' pasbel sellare, mu xakap aba ta ecumenismo. Ma'uk naka chachan k'u yelan tspas li yane. Ja' jk'eltik k'usi chal li sk'op smantal Kajvaltike. Oy ecumenismo, ecumenismo ja' ti kapalne, ja' ti contaminacionone. Entonces ti mi mu sk'el sba li vinik li antsone, kapal sdoctrina. Mu sna' k'u yelan sdoctrina oy. Kapal sk'ejimol. Kapal svob. Skotol ta la tajone naka kapal. Spasoj contaminar ta antsetik, religionetik xi tajone. Entonces jk'el jbatik. Ti mi lik jk'el jbatikone, virgen chijk'ot ta lok'el. Pero mi laj jtik' jbatik ta ecumenismone, mu yora un, ch'abal me sellado tana ti jch'unolajel me. Ezequiel 9:4. Ma'uk no'ox me jtos ma ti sk'an ta jk'el jbatikne. Ep ta tos. K'elavil li Ezequiele, yan xa k'usi chal. 9:4 yu'un Ezequiel. Pero k'opoj Dios. Albat Ezequiel. Entonces, claro, albat Ezequiel, la sts'iba komel, pero oy buch'u yich'oj yabtel ma ti yak'be señaile. Laj yal ti Diose. Takatik la ta mantal ti buch'u ti chpas marcare, chpas sellare: Batanik ta o'lol jteklum ta Jerusalén. Ak'bik señal, ak'bik señail ta sti'baik ti buch'u melel sta ta k'oponel, sta ta na'el ti Kajvaltike. Mu'yuk te kapal ta chopol, ti mu'yuk te kapal spasel ti k'usi chopol k'u cha'al spas ti yantike. Entonces ti mi ta jk'an chkich'tik pasbel sellar, ma'uk no' ta jk'el jbatik ta doctrina, ma'uk no' ta jk'el jbatik ta canto, ma'uk no' ta jk'el jbatik ta vob, sino que ta jk'el jbatik también ta skotol ti k'usi ch'abal slekile. Toj ep k'usi ta pasel mi chak'an chavich' pasbel sellare. Entonces ma'uk no' jtos, sino que ep ta tos. Pero mu'yuk, k'u cha'al xkaltike, mu'yuk bu xavil ma te so xa noch'ajtik, tatik ta k'elele. Mo'oj, Diose sta ta k'elel. Vo'otike mu xk'el ku'un jbatik. 20:4 también Apocalipsis ti chyalbotik, 20 verso 4. Apocalipsis capítulo 20 y su verso 4. K'elavil k'usi chyalbotik tey. Pero mi jam anopben, mi lava'yone, chlok' xa tal chib ta anil ti. Verso 4, 20:4 yu'un Apocalipsis. Vane laj kil ti xchotlebik bu tspasik ti mantale. Ichotiik ta stojol ti buch'u no' yich'oj yabtelike. Bueno, mi laj jt'untik batele, ja' yich'oj yabtele ja' no' ja' los 12 apóstoles. Ahora, ma'uk no'ox un, laj kil ma ti buch'u milbilik ilajike, skoj sk'op smantal ti Kajvaltike. Yich'ik o milel porque mu'yuk la snijan la skejan sbaik ti ta stojol ti muk'ta lok'obbaile. Y ma'uk no'ox un, mu'yuk laj yich'bik smarkail, mu'yuk yich'bik smarkail ta yuni ti'baik, mu'yuk yich'bik smarkail ta sk'obik. Ja' no' me xchi'inik ta chotlej ta spasel mantal tana ti Kajvaltik ti bu tspas mantalne. Y ahora, ma'uk no'ox 144,000 sellados, señalados, marcados, identificados. Ma'uk no'ox, también oy la smarkail ma ti muk'ta chon eke, la bestia. Oy la smarkail ek. Ta sti'ba la noch'ol xk'ot buch'u sts'akpati Kajvaltik, ta sti'ba noch'ol ti marcae, o ta sbats'i k'ob. Ti también ti buch'u sts'akpati ti muk'ta chon bestia ek' one, también ta stiba ek' y ta sbats'ik'ob ek'. K'uxi o taj one? K'el te ono' k'usi ta jtatik ta ilel junuk ma' ti jechuk one. Jech k'u cha'al laj kal mantal una ocasión que tal la xtal marca. Pues laj ja' k'usi ora chtal? Ok'om cha'ej porque orita ch'abal to xik. Muy bien. Mi ja' jech snopenik taje no hay problemas. Entonces li Biblia chal yakal ta jk'eltik nine, ti buch'u ch'abal smarkail ta stiba o ta sbats'ik'ob ti muk'ta chone, quiere decir entonces ta sta kuxlejal sbatel osil. Pe como ch'abal to ne, k'elavil, ch'abal desde Adán hasta orita mu'yuk to smarkail ti muk'ta chone, seguro kuxlejal sbatel osil skotol un cha'. Pe mo'oj mi xiik un, pe k'uxi un? Mi jam anopene, desde Adán oy xa no' marca de la bestia te xtal. Marcado también en sus frentes mi lik k'opoj ta stojol Diose y ti mi lik k'opoj ta bestia. Por eso ta final mi k'ot ta pasel ne, xcha'kuxij por primera vez porque marcado ibat. Entonces ja' tana taj one, yo creo que xka'itik ti mi laj jam ti jnopbentike. Ahora jk'eltik Apocalipsis 13. Sigue chijk'opojotik entonces ta marca de la bestia. Marca de Diose número 7. Buyuk ata número 7, marca número yu'un Dios, número 7. Yu'un vinik ne número 6. K'alal meltsaj vinike ta sjaybal k'ak'al? Número 6, sexto día, entonces número 6. Yan tema mi ja' lij och batel ta números ta sk'elel k'u cha'al número 6. K'usitik bu k'alal smakoj número 6. Pero mi jech to xvik' jsatike a lo mejor chantik jun k'ak'al. 13:16 al 18. K'elavil Apocalipsis 13:16 al 18. Ta skotol me ti vinike li antse, skotol bik'itikuk o muk'tikuk, jk'ulejetik o me'onetik, pasel ta mantal o mi jpasmantal. Ta me x'ak'bat jun smarkail ta sbats'ik'ob o mi ta stiba. Entonces k'usi ora? Laj xa jkaltik mi ja' lik t'untik li' k'u yelan ti marca de la bestia. Lik xa tal entonces, likem desde Adán. Oy xa ono'ox desde Adán. Ahora ti verso 17, ti buch'u oy smarkail ne ta stiba o ta sbats'ik'ob ne, xu' xmanolaj, xu' xchonelaj. Pe ti buch'u ch'abal smarkail, mu sk'an ti marca yu'un ti muk'ta chon one, mu stak' xmanolaj, mu stak' xchonelaj. Persa chich'be smarkail ti muk'ta chone. Mi muk' xt'ab ta marcae xi'bal sba xt'ab ta sbi ti muk'ta chone. Mi muk' xt'ab ti ta sbi ti muk'ta chon taj one xi'bal sba xt'ab ta snumeroal xa ti sbie. Li'e otro jun gran mensaje. Otro jun chanubtasel, muk'ta chanubtasel, oxib to xlok': smarkail ti chone, sbi ti chone o snumeroal sbi ti chone. K'usi tana taj one, ep to ta bu k'alal yaloj batel ti mi oy buch'u jech yo'nton x'och ta sk'elel, x'och ta sa'el, oxib predica ta xlok' ma li'e. Pero vo'otik chka' jk'obtik ta jujuntal, vo'ot chavak' ak'ob, ta jujuntal chka' jk'obtik. Ya que li'e laj xa jkiltik entonces. Ahora otro jun pregunta. A ti Caine, ya que milvan, ya que la smil ti yits'ine, tsta perdón o mi mu sta perdón? Otro jun pregunta que tsta perdón o mi mu sta perdón? Vune chvul ta jol, Pablo chk'opoj batal a Romanos capítulo 8 y su verso 31. K'usi chal? Buch'u no'ox al yu'un ti mi tsta o mi mu sta perdone? Buch'u? Vo'otike a lo mejor x'al ku'untik, a li vinike li antse a lo mejor x'al yu'un. Jlomechal, Kaine mu sta perdón porque milvan. Pues k'elavil li svun Pablo a Romanos 8:31. Ja' no' sna'oj ti buch'u stojolot stak'ine, ti buch'u cham ta kurus avu'une, ti buch'u laj yich' svokol avu'une, ku'untike, ja' no'ox x-al yu'un bu chij yak'otik batel. Yu'un ono'ox chka' jk'obtik ti vo'otik ek'ne. Yu'un xa no' mu lich'ay, yu'un xa no'ox mu lilaj, yu'un xa no' mu ch'ayel ibat, mi xachie, yolbaj chajip aba k'u cha'al li mu Jurax. Jech me cha' ti Juraxe xchuk stuk snuk', ak'o mi muk' xchukbat snuk'. Entonces pero li jlom xtokone, k'usuk jpastik oy perdón yu'un Dios. K'usuk xkabtelantik, bek'et no'ox sk'upin. Le'e ma'uk mulil, k'usuk xal ma' li vinik li antse. Ch'abal perdón xi yan, oy xi yan. Ma' lek ta alele, ma'uk kabteltik ma' taje. Ma'uk kabteltik, la xa kiltik svun Pablo a los Romanos 8:31. Ti buch'u stojolot stak'ine, ti buch'u la spatot la spich'ote, ja' no'ox x-al yu'un bu chayak'ot batel, bu chij yak'otik batel. Última cita, Salmos 103. Stak'obil ti Kaine sta perdón o mi mu sta perdón. Pero k'elavil k'usi chalbotik ta verso 8. Ti Jtotik Diose, Jtotik Dios ta vinajele, ti sk'uxul slekil ti yo'ntone. Tu ech' no la sk'uxul slekil yo'nton. Mu xko'laj k'u cha'al li vinike. Mu xko'laj k'u cha'al li antse. Tu ech' no smuk'ul sk'uxul yo'nton, ja' misericordia. Pe mu me xaval k'usuk xu' jpas un cha', mo'oj un. Ma'uk mal taj mi k'usuk no' xu' jpastik ne. Jtotik Diose ech' no' smuk'ul sk'uxul sjol yo'nton. Y clemente es Jehová, misericordioso y clemente. Tu ech' no'ox x-ak' yu'un perdón. Tu ech' no' smuk'ul slekil yo'nton ti Kajvaltike. Pero k'elavil li k'el li ta yolon xbat ne. Lento para la ira. Ma'uk sna' xkap ta anil, sino que es muy lento. Mu me ja' nop xa xch'ay o ta yo'nton, mu me xachi. Mu me xch'ay ta yo'nton mal taj une. Lento para la ira, quiere decir sk'el ba'yuk chasutes ajol avo'nton o mi ch'abal. Porque jsutesuk jol ko'nontik li no' k'alale, lich'ay, li mechuk libat, pero chkikta, mi xie, laj ep ta velta kalojtik, cuenta borrada. Xlaj, ta xtub, ta xch'ay, ti mi la sutes ajol avo'ntone. Pero yu'un mu xa k'usi xich' pasel batel. Yan sk'oplal. Por eso li une, lento para la ira, grande en misericordia. Ti mi mu'yuk on ta sutes ko'nontik ne, ti mi mu'yuk on ta jk'el jbatik ne, ti mi mu no jventaok jbatik ne, yan sk'oplal un. Mu me xaval ma' ti mi o k'usi tspas avaloj ti Kajvaltike, mu me xachi. Mu me xkaltik jech. Li'e to jamal sk'op smantal Jtotik. Sello lijk'opojotik. Mu me xaval ma' ti solel k'u to yelan ti sello noch'ole. Pero li Diose la sna'oj buch'u yu'un y buch'u ma'uk yu'un. Oy sello de la bestia. Oy sello yu'un Dios. Xojtikin buch'u yu'un bestia, buch'u yu'un Dios. Vo'otike makal jba jsatik. Porque mu'nuk me literaluk chava'une. Bel cha'bel ti bijubtasel chanubtasele. Baluk ka'itik ta bik'it ta muk' li k'alal laj ko'nontike. K'al to ta yan lunes, mi jech to xvik' un jsatik yu'un ti Jtotik Kajvaltike. Lekilal ta vaxuk, kermanotak.